Barkada, American. Unya man ay. Oh, no, my darling? Hey, bro, push, push. This is Oh, yeah. Mobile Legends. Oh. Come vibe with Yeah. Me. Push. Free. What? Call me when it's three. Okay, okay, okay. Not tell nobody that you're coming home with me. Push, push. Oh my God! What's that bad smell? Did you fart? What? Did you fart? No, it's not. Why? What's that bad smell? Something smells bad. Oh no, I'm not. Pangasinan! Anya man ay. Hello, my darling. Kasi, tiram, tiram. Di mala. Kuya, tundaligan. Emil ya, Emil. Ay, Emil. Mangyugyugyo. Kami kapat, si Ren. Pati ulo. Sikami may pati mata. Sasalong darang barangay. Ya, Pati mala, laman. Ano? Pati katat. Ha? May inaro. Tiram. Ay, inaro. Sa ano? May inaro. May inaro kasi ang kaputyo. Tilak ko ka lamang to. Hindi. Ano ba yan? Manggalaw ka, Emil. Yan, kaya ambanget eh. Akatot ka, awa? Ha? Gilatan niya. Akatot, akatot ka, awa? Banget! Ano, sika ta may akatot. Ano siya? Siya, sakay sakay mabay, Jay. Eh, siya lang siya. Ang pampasaan niya, siya, tanggap mo. Manggagalaw ka labat. Eh, manggaganti ka lang, eh. Pasilip ka dito, sika may akatot. Akatot, si Mabay ka dyan. Bangola. Nandun kami, Jay. Oo, si Mabay ang bangola. Ang tutatol mo, siya naman puro yung basura. Eh, grabe ka. Aksingan. Siya na sa pampasaan ya akatot. Akin, a talura tayo, Jay. Oh. Angano, ta manggagalaw kami, Jay, sakay masinggal. Galay atot mo, ambawa-bawa, sing ano yun. Sing ano yun? Kaya atot mo. Itbur ka. Gilatan, baing kayo, Desa. Tutan ya atot, siya ang sakay, oo, taon. Siya na pampasaan niya, paano sika? Oh, oh, Kasi ang ka gagawin nito, eh. Pero, Okay, pampasaan, sige. Amo mo, ah. Amo mo. Sika! Sika. Ano siya man? Sika. Talaga tayo na. Ano sinalagay? Andi! Ay, ito ba? Andi! Andi! Ito ba? Andi! Oh, siya naman ka. Talaga tayo. What's that smell? Bad smell. Oh. Did you fart? Oh, no. Yaman! Oh, no. Ito, taga natin, ano? Emil, Emil. Oh. Push! Oy! Uy, uy. Manag ka! Manag ka! Manag ka! Ready, ready. Oh, no. Oh. Di mala. Piyo. Natay, natay, natay. Mata. Pani ya, pani. Andi, akatot ka lang. Kaya ang gawa na yun. Ang gawa na yun. Ang gawa na yun. Sanda sa mga kanya may pani. Parang akatot ka lang. Patay. Tadigan. Ibang problema, pare. Emil ya. Piyo. Ay, Emil. Ulo. Pati mata. Pati laman. Pati katat. Bebeg la, sumpal. Bebeg ka eh. Tagal-tagal yung minute mo. Ulit! Ato na tayo sa sabatan, ano yung sabatan? Sa sabatan. Ba, tayo sa ngayon, eh. Akatot ka, awa? Oy, akatot ka, awa? Pagkatot awa sa supang pangsan ko yan. Ang sarap mo siya. Ay, ay, ay. Marasong ka la lamang. Akatot. Ay,